Aka cargo apxart'askta como máxima autoridad personas con discapacidad, secretario general, hermana Carla. Hermano Elizardo, kuna amtäwimpis purt'aniwayta? Nanakasti mä amtäwi, ¿no? Mä falso convocatoria nanakaru t'aqtayan munapxitu, mä juk'an grupo. Uka layku nanakax aka cuerpo directorio purt'anipta denuncianataki uka grupotaki, hermana. Ya, kuna denunciampis purt'aniwayta, hermano. Jupanakaxa conformapxatanwa representantiptwa de los 20 provincias, as k'arimpi. Provincianakan obligasa, ¿no? Yaqhip municipionakar mantapxatana, ukhamarakiwa aka ciudad de Altonx lo mismo, La Paz uksansa igual sarnaqapxatana. Y ukatwa nanakaxa mä colert'at purt'aniwapta, ¿no? Uka mä qawqha hermano, nanak paysparakiwa, pero jupanakax jan wal quedayapxitu nanakaru, ¿no? Siemprepiniwa nanaka kuna aski luräwinak federacionax nurix jupanakax qhipaxat arknaqapxitu, jupanakas lograpkaspa ukham. Ay, ukhama jupanakax sarnaqapxi, ¿no? Ukan nanakas, por ejemplo, aka convocatoria nanakax qillqt'ata apsunawayapta pronunciamiento de emergencia, Federación de Organizaciones Comunitarias de Personas con Discapacidad y Deficiencia del Departamento, ukhamsa nanakaxak nort'anayawt, hermano. Jupanakaxa janiwa nanakaru representkit, hermano. Qhanakispa arupaxa. Mä juk'a grupito formapxi, yaqhipa, por ejemplo, aka federacionax jaya maraw amnaqataxi. Ukankiwa personería jurídicas, ukan Qawqha maranakas ña jumanakas sarantxapta, hermano. Y naxa como cargo jichhakiwa aka 7 de junio nar chhijlt'awayapxitu. Y ukanwa taqpacha 20 provinciata participapxäna, ukhamaraki aka Altuta y Ciudad de La Paz. Uksanwa nayaru chhijlt'awayapxitu como secretario ejecutivo. Y ukanwa ukas igualarakiwa nanakaru mä colerayapxitu, jan mal quedayapxitu, ¿no, hermanas? Uka mä grupo. Walik. Walik, hermano Elizardo Chillo, jupampi parlt'askaraktan aka secretario ejecutivo, akaxa sañäni, aka pachpa organización tuqita sarant'aykipina. A ver, mayni kullakar katuqt'añän. Hermana, buenas tardes, bienvenida. ¿Cuál es su nombre, hermana? ¿Cómo está? Buenas tardes. Mi nombre es Ana María Condori Estrada, secretaria general, elegida el 7 de junio en un congreso magno con las 20 provincias, El Alto y La Paz, hermana. Nosotros estamos viniendo aquí, ya estamos en emergencia por esta situación que ha resucitado. No es la primera vez, siempre lo hacen eso y siempre nuestros ejecutivos han defendido esto y ahora de nuevo lo están haciendo. Son aquellas personas que han renegado, estaban en nuestra federación, ellos eran socios de nuestra federación, han llevado hasta cargo todo y ellos mismos han sido expulsados de la federación en agosto. Ya. Han sido ellos y ahora están manejando, queriendo realizar el congreso, que nosotros ya estamos en estado de emergencia, no vamos a dejar que se realice ese congreso con poca gente, ni siquiera son bastante, ni siquiera tienen personería jurídica y nos empiezan a molestar. Son gente, ¿cómo podemos decir? Son mala gente, que no trabajan para las personas con discapacidad, trabajan por sus apetitos personales. Somos elegidos diciendo caminan, pero no es así, hermana. Ahora, nosotros estamos en emergencia para el día de mañana en su congreso. No vamos a dejar, hermanas, que se realice, porque ellos no pueden caminar así. Y al menos son funcionarios públicos. Yo no sé qué está haciendo el gobernador que no les controla, qué estarán haciendo también. Vamos a tener que enviar las respectivas notas a esas personas. Esa señora Francisca Palomo Paco es funcionaria pública, trabaja en Pronasle y está caminando, repartiendo. La Yola Palomo también es de la misma parte que está caminando, confundiendo a nuestros hermanos de las provincias, diciendo que son 20 provincias. Aquí nosotros estamos, las provincias, El Alto y La Paz, aquí estamos presentes, elegidas a la cabeza de nuestro hermano Elizardo, hermana. Gracias, hermana. Hermana Ana María, muchísimas gracias. Kullakar katuqt'añän. Hermana, kamisak, arumt'asiñän, aski suma jayp'ukipan. Sutimampt'añän. Buenas tardes, hermana. Jallalla, hermana. Y nayasti, satätwa, Bárbara Mamani Rojas, na. Ukhamarakiw aka cuerpo directorios uka taypinkarakta, hermanos, nayasti provinciatätwa, Corocoro, provincia Pacajes, Corocoro. Corocorota. Ukatätwa, y nanakasti, sawiyaw nayaxa, y nanakax 20 provincias, jupanakaw nanakaru ilikt'apxitu, ukatwa nanakaxa aka hermanos discapacitador yanapt'añataki nanakax sarantasipktwa, y jupanakasti nanakaru t'unjañatakiwa qharüruxa jupanakax mä congreso convocapxi. Y nanakaxa totalmente ignorapktwa uka esta. Hermanos, provincias, kawkirinakatakix provincia jupanakaxa, jan kasupxpanti uka congreso apaskukxa. Y nanakawa legítimos, provinciana, aka Altona, ciudadana ilikt'atapta, hermanos, hermana, na, uk qhanañt'awayirista. Walik sañäni, walik past'ayañäni micrófono, kamisaki, hermana, arumt'asiñäni, sutimampt'ayañäni. Aski jayp'ukipana, hermana Carla, nan sutixaxa Juana Rosemary Apazätwa, nayaxa ukhamaraki uka fechan ilikt'atapta, mä jach'a akan congreso nanakaxa mist'awayapxta elegida, hermana, nayaxa akhama sirista, provincianakar, jan akhama uka k'ari cuentonaka katuqasipxamti, jupanakaxa purakapak velasipkix uka jaqinakax, purakap laykuki ukham hermanonakarux confundisipki, nayaxa taykätwa, mä wawaxaxa uqaraw nanxa, ukaru nax representa, ¿no? Tutoranakas jan confundiyasippanti, nax sirista, hermana, uka jaqinakaxa jan p'inqasisakiw jupanakax viciosamente ukhama convocasipki hermanonakaru, nanakaxa uñt'ataptwa kawkhansa aka departamental, kunsa aka FOPEP La Paz uñt'ataw taqi tuqina aka federacionaxa, hermana. Walik, hermana, jallallt'atätawa, walik jumaxa, micrófono past'ayañäni, hermana, buenas tardes, ¿cuál es su nombre, hermana? Mi nombre es Elvira Rivera, soy también parte del directorio, ocupo el cargo de Prensa y Comunicación y Justicia. También estamos aquí muy preocupados por la situación que está pasando con esto de esa convocatoria que ha llamado para ese ampliado, pero son personas no gratas, ¿no? Porque realmente nosotros hemos sido elegidas en un congreso y también que no confundan a los hermanos estos falsos dirigentes que hay, ¿no? Más lo hacen esto a nivel personal, ya no ven la discapacidad más que todo. Nosotros estamos muy, muy comprendidos en el tema de la discapacidad, porque tenemos hijos, también hay parte del directorio que también tienen discapacidad, o sea que está muy bien formado la federación. Qué bien, hermana Elvira. Bueno, ¿ustedes reciben algún tipo de apoyo por autoridades nacionales, tal vez, hermana? Estamos en conocimiento de todas las autoridades, hemos hecho nuestra presentación, como también hemos hecho las visitas y estamos haciendo seguimiento de las cosas que nos han dejado pendientes, de salud, educación y justicia y trabajo también, y todas esas estamos haciendo seguimiento. Yo creo que estamos muy bien ya informados y estamos emprendiendo todo esto por el bien de la discapacidad. Muy bien, hermana. Muchas gracias, hermana Elvira Rivera. Mayni kullakar katuqt'añän, hermana, kamisaki, buenas tardes. Walik purt'antax, hermana. Sutipampt'ayañän. Provincia Sutixax Eva Chino. Hermana Eva, walik purt'antaxa, kunjam samuyt'asman, kunjam uñjt'atäsipktasa, hermanas, khitinakas janchit ust'at uñjasipxaraktan, akhamata, yaqhipachax jan yaqt'ata, derechonakax utjiw jumanakatak, taqinitakampi, yaqhipachax uka derechonakax inas jan yaqt'at uñjasipktanti, pachpa población taypita, jisk'achata, yanqhachata, kunjamakis uñjt'atäsipkta, hermana. Chiqpachansa, hermana, naxar, oya, mä kawxa palabra, ¿no ve? Chiqpachas nanakax aka grupurux chhijllt'ataptu aka 20 provincia pachana. Micrófono. 20 provincia pacha. Chhijllt'ataw nanakax qhatasipta mä congresona. Chay uka congresonpi nanakar uka yaqha t'aqäkax wali t'unsapxitu, punkunaksa akhamapsupxa t'unjapxitu. Chay ukatpi, chay jupanakax yaqha congresista sixa, chay ukpi nanakaxa desconocipxarakiw, janiw nanakax uk gestkapxarakitix. Jupanakaxa k'arisisaw sarnaqapxi sapa provinciaru, anchhit nana, yaqha provinciata apmayna, sapa provinciat como nanakankapxa. K'arisipxiwa, nanakaw churapxäma, este, al instante, jan documentompi, jan kuna documento mayipxamati, este, viviendanak churapxama, sasaw k'arisis payarak t'aqxkapxitux, k'arisisaw sarnaqapxa, janiw ukhapchax ukaratux ukhamäkiti. Janiw ukhamäkiti, jupanaka k'arisis ukat chayaqxa, uka asociacionanakarux, siwa, sasaw, sixa, estiwa, ukham yaq jupanaka tuqur anakix, uka k'arisis estafa kaspas ukhamayi jupanakarux k'arintkipxicha, mayaninaka akham usutanakarakiptwa ukanakaxa, ukanakax kriyipxiwa. Chiqa ukhamäpacha uksar sarxañäni. Pagosa 1300 sarakisa, chakunatra jiwasanan uka utjisti. Chiqa ukitrak uka 1300 jutanisti. Ukanakar sarxapxañäni. Sasawa wal jaqirux k'arintkix. Ukanaka janipini walïkitix uka. Ukat nanakax aksar past'aniwayapta. Walïki hermana Eva, jallallt'atäta ukhamaxa, purt'aniwayapxatanakapata, yaqhipachax janikiwa, ñä makis ukhamat yaqt'äwinakas utjkiti. A ver, micrófono, hermano, arst'awaykipiniñan, hermano Elizardo, aksa taypita, kunjamas, kunjamatsa akham t'aqan uktäwix utjaway, utjiti mä políticamente, ¿hay alguna política o nuestras autoridades nacionales nos están queriendo dividir, hermano Elizardo? Y walikiwa, ¿no? Hermana Carla, sapamaniw arst'asiwayi, y kunjamas nanaka amnaqasipta federacionax. Y awisax wali coleranjamaw, ¿no? Uka k'arinakampi sarnaqapxi provinciana, taqpachani provincia, ¿no? Jumanakax ist'asipkistawa de los 20 provincias, aka Altona, ciudad de La Paz, ukanakana. Hermanas, jumanakaxa jani sorprendayasipxamti kä provincianakana, aka Altona lo mismo. Uka promesanaka jupanakax amnaqasipki k'arimpi, ukhamar k'arintañataki, jupanakax costumbratapxi ukham sarnaqañatakix. Nanakaxa, hermana Carla, janiw atiyapkati. Nanakax en estado de emergencia estamos, hermana, y ukhamaru, uka tal vez ist'askchi hermanax, ¿no? Y sirismawa hermana, jan k'arimpi amnaqamti, aka jiwas sectoraru. Jiwaspacha mal quedayasta, ¿no? Jumanakax amuyt'asipxam, sapamaraw juma ukham sarnaqapta k'arimpi, hermanakar k'arintasa, ukatsi k'arintasa, a ver, hermanakar kawkharus apanukuptax. Jumanakax k'arimpi amnaqaptax ya listo, jumanakax kuna ayudas katuqayapta ya listo, q'ipsusiwayaptax, jichha hermanonakasti. Amuyt'asipxam jumanakax, hermano. Mira, provincia arumanakar k'arimpi sarantasipxtax, juntasiñäni, juntasiñäni, k'arimpi vivienda gratis, janiw kuna papeles mamipkamat sas. Mira, taqpach autoridad municipion qhanaki arux, ¿no? Y kawkhats plata churapxani municipionakax, 1300 bolivianos. Janiw utjsiti qullqixa autoridad municipionakan, a ver, churapxaspat 1300 bolivianos. Imposible. Uk amuyt'asipxam, k'arimpi amnaqapxi, por favor, hermana, janiwa nanakaxa tranquilo quedasipkati. Jumanakati apan munapsa arumantixa, nanakaxa, ya estamos organizados, vamos a estar presentes mañana en esa actividad que están presentando ustedes. Ukampiwa nanakaxa tukuyapxä, y hermana, muchas gracias. Muchas gracias.